Peujuangan awai, peujuangan nyoe nyang geupeubuet lé Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe geucok ideh bak nanggroe seunambong atra Teungku Chik di Tiro, Teungku Chik Syekh Saman, Syekh Muhammad Saman. Ipat geucok ulama nyang peubuet. Jadi ulama di Aceh nyoe na ulama nyang beutôi-beutôi ulama. Na cit nyang ulama Snouck Hurgronje, nyang bijéh-bijéh Snouck Hurgronje. Ya, nyang dipeubateue peujuangan, dikheun nyoe peujuangan nyoe hareuem. Ya, na ipeuhareuem ka. Ya, dipeuhareuem peujuangan. Alasan peue? Poh mupoh seusama Islam. Ya, nyoe nan geupeuteubiet hadih, na ayat na hadih. Ya, nyan seperti kelompok ulama Snouck Hurgronje lagée nyan. Ya, nyang kirém jak beuet keudeh na. Abdul Ghafur nyan jak beuet keudeh u Arab jameun. Ha, iwoe agama ipanjoe peujuangan uroe jih. Ha, jadi atra nyoe tapeumantap that lom, peukara akidah tanyoe. Nyan, peue lom deungon cara ekonomi beugöt. Cuma cara ekonomi nyan keuh na meuh, na minyeuk, na dumpeue, na hasé bumoe, nyoe hana inoe di Aceh. Iho Jawa, kiabi bu Jawa dum. Udeh u Jawa cari mandum. Itanyoe tarageueng mandum. Kabeh meuseuep-seuep bansa Aceh uroe nyoe ban saboh donya. Nyan ban-ban nyoe, di ureuëng Aceh kadang-kadang na kaya di luwa nanggroe, di luwa, meumaji di Jawa. Trok kaya di Jawa, meuteuoh dihôi tuan di gob. Boh rental barosa keujadian, hana treb. Dipoh, soe nyang poh? TNI, tapi Pancasila ipoh. Awai geujak meukat di Jawa, ureuëng tanyoe jih, meukat ubat. Dipoh jih. Jadi memang nyan deuh takalon meumandum nyoe kon rahasia pribadi, tapi rahasia umum ka trang beuneurang lé bahwa Jawa nyan musôh nyata, kon keu lôn wali kon. Nyoe beutateupeue beudasarkan seujarah. Cuma di ureuëng tanyoe mantong tuwoe pada seujarah. Nyan, maka keumbalilah keupada seujarah. Ha, supaya atra nyoe seujarah nyoe hana ipeurunoe. Bak sikula, bak teumpat pesantren hana ipeurunoe lé. Hana ipeurunoe atra nyoe. Sehingga tuwoe. Nyan ban. Peukara seujarah Aceh. Óh nan ilée mantong, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, lanjutkan pulang keupada host. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jroh. Alhamdulillah, Ayah. Terima kasih yang ka lheueh neupaparkan, memang nyan ateueh memang jroh. Man Ayah Hashim tamlakée bak Allah beusehat sabé. Meunyoe lam lindungan Po teu Allah Subhanahu Wa Taala, jroh, nyoe watée dan teumpat tajok keupada Teungku Nek Alif ilée. Keupada Teungku Nek Alif, kamoe persilakan dengan segala hormat. Terima kasih, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Memang beutôi lagée Ayah Hashim peugah, nyoe bahan ceurita jih ngon tapuwoe geutanyoe lam droe geutanyoe, beutôi lagée Ayah Hashim peugah. Adak tapeugah lebar panyang keunan di teumeuho tujuan haba. Keunan. Ya. Jadi, lôn tuan pi, keadaan pi nyoe bak neuhon lôn tuan nyoe. Ha, adak tapeugah nyoe jih pi teutap lagée nyan diwoe haba jih. Ha, dalam peujuangan geutanyoe. Ha, lôn tuan di lôn keunalan diri lé ngon ureuëng droe mandum nyang bahwa nyang teupeu lôn tuan di Aceh Utara di Keucamatan Seunudon, Gampông Mualim, ya. Ha, memang haba nyan cit ka beutôi mandum, hana salah meulimong. Jroh. Tapeutimang teuk tanyoe adat ngon huköm. Ha. Peue nyang ka lheueh peugah nyoe bunoe di Ayah Hashim, nyan cit beutôi mandum cit, hana salah meucut. Adak lôn, adak neupeugah lé ulôn droe lagée nyan cit tujuan haba. Ya. Nyoe maka nyan keadaan geutanyoe, mari geutanyoe tabi dalam keadaan meudawa dan tabi, bagian nan tabi. Mandum salah, tapeugah beutôi droe keudroe pih jeuet cit, salah droe keudroe pih jeuet cit. Beuna? Ya. Jadi kan, haba singkat lôn peugah mantong, ateueh nyang peugah lé droeneuh lom teuk, bak Teungku Raja, keunoe keuh mantong. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh Teungku, Teungku Nek Alif, alhamdulillah, terima kasih nyang that lambông keu droe nyang ka lheueh neupaparkan sikrék dan dua, dan menuju kepada arah nyang ka lheueh geupeugah oleh Teungku Muhammad Hasyim. Semoga nyan adalah nyang ka deuh nyata takalon, bah. Gobnyan nyang geupeugah lé Teungku Muhammad Hasyim nyoe ata nyata meunoe keuh, memang nyan beutôi. Memang nyata teuh takalon jipoh bansa di lagée Jakarta, itimbak ka kana péng, itimbak ipoh, bah. Bah meuka ubat jipoh, alian masalah MoU Helsinki, geutanyoe uroe nyoe tang, uroe nyoe hana meuoh saoh ubat lom karab 20 thon keuh meunan Teungku. Jroh Yang Mulia, terima kasih atas paparan dan nyang ka lheueh geusampaikan lé droe geuh Yang Mulia Ayah Hasyim. Termasuk nyan saboh hikmah nyang paléng bersejarah cit. Ya, ban Yang Mulia. Jroh terima kasih, nyoe tajok watée lé bacut teuk kepada droe geuh pat nyang ka lheueh geutamong Teungku Jufriyadi. Ya, kepada Teungku Jufriyadi kamoe persilakan segala hormat, watée dan tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nyoe lôn lakée meu'ah bri that kan, tanyoe pih barô lôn deungoe bacut, teuma nyoe muphom that hana lom, sabab hana lôn deungoe bak dasar kan, teulat lôn tamong. Cuma lôn lakée meu'ah bri that. Cuma nyang lakée lagée ka geupeugah lé Ayah Hasyim, nyan hana hôi plueng, memang nyan memang ka beutôi-beutôi lam ôn nyan, nyan lam boh langsong keunong, teuma tameulakée bak Allah meunoe. Untuk kali nyoe, kiban cara untuk taseumiké supaya bék lé keundala rakyat geutanyoe, bansa geutanyoe, baik pun di luwa, baik pun di dalam. Cuma uroe nyoe kiban tangieng, adak uroe nyoe dum ék gét ngon Jawa nyan tapeugét, teutap tanyoe ipoh bansa Aceh. Ho mantong tajak teutap ipoh. Ngon Jawa nyan ka lheueh geupeugah lé wali watée arwah beuluwah sang kubu. Ka lheueh geukheun hana peue tajak meugét ngon awaknyan, dum ék gét tameugét, teutap tanyoe ipoh. Sabab nyang jipeureulée nakeuh adalah bumoe Aceh, kon geutanyoe Aceh. Bumoe Aceh. Makanya tanyoe pri meurangkaban tapeugét uroe nyoe, tanyoe teutap ipoh. Cuma na sidroe dua sarông jaroe ipakè kadang-kadang nyang na di nanggroe Aceh. Uroe nyoe ka meusaboh, teuma kiban taneuk peugét nyan, teuma cara taseumiké, saban-saban taseumiké kiban jalan nyang gét untuk tapiké keu bansa-bansa geutanyoe nyang apoh apah uroe nyoe. Dum nan treb ka uroe nyoe damé MoU peue na keumeunangan bagi bansa geutanyoe. Malah cukup brat menyiksa daripada sebelum gohlom MoU. Ya, teuma uroe nyoe kiban cit taseumiké kiban nyang jalan nyang gét untuk keu depan jih. Nyan meunan lah ilée bandum saat seulapeh. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang Mulia Teungku Jufriyadi, terima kasih nyang that lambông nyang ka lheueh neupaparkan. Mandum geutanyoe nyoe dan mandum bansa Aceh, kon geutanyoe. Mandum bansa Aceh memang nyang nama itu si mandum ka geuteupeue peukara nyoe. Si ka geuteupeue, nyang kon ka geuturi, nyang nyoe pih ka geuturi. Jadi makanya uroe nyoe geutanyoe nakeuh saboh-saboh uroe nyoe bandum geutanyoe beuna dalam saboh wadah teuh, beumeusaboh até teuh bandum, beusapeue takheun, beusapeue pakat, beusang seuneusat, beumeudoa. Bék lé dan paké-paké geutanyoe sabe keudroe-droe teuh. Kaseb jipeupaké geutanyoe lé gob, dan kaseb jipoh bansa geutanyoe lé gob, bék lé nyang jeuet tapoh keudroe teuh uroe nyoe. Ya, malah bansa droe teuh uroe nyoe beutatem sayang, beutatem tulông. Ya, nyang hana paih tapeupaih, nyang hana beutôi tapeubeutôi, nyang hana jeulaih tapeujeulaih bansa geutanyoe hana jeuet. Supaya geutanyoe bandum bansa geutanyoe ka niet, bék geutanyoe pih tapoh bansa, di gob pih jipoh bansa geutanyoe. Jadi, uroe nyoe bék hamburadul untuk poh bansa. Jadi, bansa uroe nyoe theb jrai ka. Jrai that bansa geutanyoe, teumasok geutanyoe. Ata takheun bansa teumasok droe geutanyoe. Ya, jadi pakriban cara jalan keuluwa bagi geutanyoe? Pakriban cara untuk tateumpôh jalan nyan lé geutanyoe, supaya geutanyoe bék jeuet keu nanggroe bansa nyang teujajah? Padahai nan bansa deungon suku beda. Ubeuet meunyoe suku, meunyoe bansa rayeuk. Pakon jeuet suku ék jipoh bansa ureuëng? Nyoe nyang sangat sadis bagi geutanyoe. Ya, bak nyan ka jeuet tameulakée bak Allah mantong ngon idin Allah geutanyoe. Bék euforia, bék na ujub cit, bék na teuma, bék na teukabô, tameulakée bak Allah geutanyoe. Aci uroe nyoe bandum geutanyoe bansa Aceh, tapeusaboh droe, tapeusaban takheun, tapeusaban bandum, bék na lé sidroe tarek u glé, sidroe tarek u lhok, sidroe tarek u cot, sidroe tarek u blang, bék na meunan. Meunyoe ka takheun ateueng, ateueng aju. Meunyoe ka takheun blang, blang aju. Nyan beumeunan cuba geutanyoe uroe nyoe. Pakon ureuëng chik geutanyoe, indatu geutanyoe, ék geuseumiké ata nyang beureukat. Malah meunyoe keu bansa ka ramé jinoe daripada nyang awai. Ha, bansa awai uroe jih geutanyoe, nek-nek geutanyoe, nenek tu geutanyoe, hana ramé gohlom luwah lagée nyoe. Nyoe geutanyoe neugara yue uroe nyoe, ramé that-that, ka cuma ka lheueh that-that keureubeuen. Ya, teuma nyang tinggai geutanyoe nyoe uroe nyoe, cuba tareunongkan lé geutanyoe beusama. Kareuna pakon uroe nyoe? Geutanyoe dari segi geutanyoe uroe nyoe gohlom, hana lom tatem peusaboh. Pakriban cara tameusaboh? Ho tameusaboh? Geukheun tameusaboh seusama bansa. Geukheun tameusaboh seusabé droe. Nyang geukheun meusaboh, até ladôm bansa geutanyoe, geutanyoe nyoe neumeusaboh kheun, neumeusaboh droe, neumeusaboh bandum, ho tameusaboh teuma. Hana meuho meusaboh. Tunduklah kepada yang kebenaran. Ha, meunyoe umong ka teuntée na, teuntée ureuëng teuntée na peutuha. Ya, bah. Jadi geutanyoe uroe nyoe arahkan kepada nyan. Boh keudeh lam até geutanyoe nyang na beureukat syok sangka, hana beutôi gob, mandum hana tapeucaya keu gob. Boh keudeh ata nyan. Jadi pinah, peugleh até. Syirik kafi nyan, syirik kafi bék na lé lam até geutanyoe. Ya, meunyoe ka hana lé syirik kafi lam até geutanyoe, berarti nyan bandum nyan ka jroh teubak bandum. Ka saléng meupeucaya, ka saléng tameubantu-bantu. Tacok cuntoh mantong, Cina. Cina nyan adalah kafi sit. Tapi sabe keudroe-droe meubantu-bantu kafi nyan. Ya. Meubantu-bantu. Ya, bah, jadi pakon geutanyoe ureuëng Islam, sesama Islam, malah na geupeugét dalam agama lom. Geuyue meusambong-sambong dalam agama, geuyue meusambong-sambong sesama droe teuh, sesama Islam. Geuyue meubantu-bantu, geuyue meutanteuk bahu, geuyue duek. Hana susah seubeuna droe bansa Islam. Ya, bah, tapi pakon jeuet keu uroe nyoe nyang jeuet penderitaan kepada geutanyoe bansa Islam nyang na dalam nanggroe Aceh? Pakon meunan uroe nyoe? Padahai hasé bumoe Aceh geubi lé Allah kepada bansa nyang Islam inoe di Aceh. Geubi minyeuk, geubi gah, geubi nyoe, geubi jih lé Allah Subhanahu wa Taala. Syukur that kepada Allah. Tapi geutanyoe bansa hamba Allah nyoe hana tateuoh ceureuna, hana tateuoh peutimang. Makanya dikawai oleh ureuëng-ureuëng nyang tidak bertanggung jaweueb uroe nyoe untuk seumena-mena, untuk jipeukuat droe, untuk jiseumike keu droe, untuk jiseumike keu pruet droe. Aneuëk yatim, aneuëk yatim pakriban takalon Teungku meutuwah uroe nyoe. Inong-inong balée, inong janda. Na nyang ka fakir miskin ureuëng meurah-rah. Sayang that até takalon rupa. Watée tadeungoe jipeugah, jipeugah bantuan rumoh, ideh inoe rumoh duafa, rumoh nyoe rumoh jih. Teunyata teulheueh geuwoe geuduek rumoh, ka keubah rumoh geuduek lian deuk na meurana. Sayang até takalon. Jadi makanya uroe nyoe Teungku meutuwah han meumada ngon PKH geutanyoe, han meumada ngon ibi rumoh duafa geutanyoe. Kon ureuëng miskin geutanyoe. Kon ureuëng susah that geutanyoe. Tapi makanya uroe nyoe reunongkan Teungku meutuwah. Na tingkat uroe nyoe geutanyoe, darajat geutanyoe, na tingkat geubi geutanyoe uroe nyoe ata nyoe. Nyoe nyang payah tafaham lé geutanyoe. Hana peureulée lé tajalin untuk permusuhan. Duek ilée geutanyoe dreng beumeusaboh kheun, beusaboh pakat, saléng na saboh keupeurcayaan untuk ba taikat saboh silaturahmi, taikat silaturahim di dalam geutanyoe, di bumoe nyang mulia raya nyoe. Bumoe nyoe, nyoe beuneuteupeu Meukah paleng mulia. Alèh nyan uroe nyoe, nyoe iduek bak geutanyoe seuramoe Meukah. Kiban geukheun bumoe seuramoe Meukah nyoe cukôp mulia. Dan cukôp nyang geubi lé Allah keupada bumoe nyoe. Dan ulama-ulama paleng le di bumoe Aceh. Pakon uroe nyoe rakyat Aceh ikot-ikotan keupada ureuëng-ureuëng nyang tidak bertanggung jawab. Nyoe nyang sangat-sangat takagumi lé geutanyoe beusama mandum-mandum dilée. Teuka lé tafaham atra nyan mandum-mandum meujalin hubungan nyang saban bak bandum. Nyang peunteng, ka lheueh tatanyong bak gurée-gurée geutanyoe. Cuba ureuëng droeneuh neupeukong keusatuan ni, neupeukong keusatuan, neupeugak barisan agama ni keu, ya, bék neupeulikot agama, ya, iéleumé ni keu. Jadi meunyoe memang nyan ka tapeugah lé geutanyoe ukhuwah, nyan alhamdulillah ngon idin Allah Subhanahu Wa Taala dipat mantong ureuëng. Nyoe takheueh takheun nyang mulia, wajar that meunyoe bansa Aceh di bahasa, bahasa Aceh memang nyoe lagée nyan. Mandum-mandum ureuëng geupeumulia bansa Aceh. Jangankan seubangsa droe, dum bansa gob mantong sangat geupeumulia di troh keunoe bak geutanyoe. Makanya gobnyan hak ék iteubiet teuka troh bak geutanyoe. Ada jeuet bék geusalé bak teumpat gob. Beudôh ureuëng geutanyoe jak keudeh u nanggroe gob. Watée ka tabeudôh geutanyoe tajak keudeh bak nanggroe gob nyang meutuwah nyang mubahgia, meunyoe kosong jilét, jipoh, alian jidrop, alian jikirém geutanyoe lam kapai. Ya, bah, meunan cit, watée troh gob keunoe dalam nanggroe tanyoe aman, jeuet keu teuntram jiba idup, malah hana kaya, jeuet keu kaya jiba ipeugah buet inoe dalam nanggroe. Aneuëk yatim dan fakir miskin diru dengan ia mata. Nyoe nyang mulia, bak lôn santapan rohani dan bak lôn saboh nyang ka lôn peugah nyoe, nyang namun beujeuet manfaat bagi ulôn nyang peurtama that, nyang bagi ureuëng droe bandum taceurna saban-saban lé geutanyoe. Jadi keu ukeue nyoe, takoreksi droe pakon jeuet meunan, malah takeureuja, malah geutanyoe na kuasa geubi lé Allah. Dan keu geutanyoe pih sidroe ureuëng tem mandum-mandum geubi lé Allah. Bansa Aceh nyoe ureuëng hana yoi keu maté. Pakon bansa Aceh hana yoi keu maté? Karena jimumat bak keulimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Setiap geupeu udeb wajéb geupeumaté lé Allah. Makanya wajéb jibela ateueh nan huköm Allah nyang kafah di bumoe Aceh. Mantong tasambong geutanyoe ateueh nan buet Rasulullah. Bak Rasulullah teutap geupeudong keulimah hak, keulimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uroe nyoe geutanyoe payah tapeudong lagée meunan cit Teungku nyang meutuah. Bék uroe nyoe, watée sakét, watée ka takheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watée tameuhuköm ka ngon huköm gob. Nyan nyoe di geutanyoe uroe nyoe Teungku nyang meutuah nyang mubahgia, cuba tareunungkan saban-saban bagi geutanyoe. Nyoe jeuet neubi saran peundapat laén-laén lom lé ureuëng droe mandum-mandum. Soe mantong neubi nyang jroh tameulakée bak Allah beugét bandum-bandum, supaya geutanyoe beuistiqamah. Adak dideungoe lé ureuëng-ureuëng nyang laén di YouTube ataupun di peunonton, geutanyoe kon tapeugah keu gob uroe nyoe. Tareunungkan naseb droe teuh bansa Aceh bansigom bumoe Aceh. Kiban ka teujadi uroe nyoe haru-hara, fangfo, ruyah-riyô bansa Aceh malah paki sabe keudroe-droe, teumeunak sabe keudroe-droe. Ho ka maruwah geutanyoe. Nyoe tacuba ceurna. Hana mungken gob ijak beuh maruwah geutanyoe. Teutap maruwah geutanyoe adalah bak geutanyoe. Maséng-maséng beusama. Nyang ban Teungku taceurna bacut-bacut tasapo, supaya geutanyoe beu-ék teukeunang dan beurubah sikap geutanyoe akan ukeue nyoe tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Terima geunaséh dari lôn tuan. Lanjut kepada ureuëng nyang laén bibiôh sapo supaya beuna manfaat untuk nyang taduek dalam live nyoe siat. Nyang ban Teungku nyang meutuah, ono mantong dari lôn, soe nyang jeuet sambong bacut-bacut sapo, na sambong dan sidroe-droe ureuëng. Terima geunaséh, nyang mulia. Na lanjut Teungku bibiôh sapo? Jroh, jroh. Nyoe Teungku Gunong nyoe ka lheueh geupeugah haba ka lom, ci dijok mic bagai. Ka lheueh, ka lheueh, Yang Mulia, ka lheueh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh. Waalaikumsalam. Oh, nyan nyang teubeuna jih, nyang teubeuna-beuna jih nyan atau akar umbi untuk kehidupan dan maruah dan martabat bansa geutanyoe nyang na di dalam bumoe Aceh atau di luwa atau di dalam. Cuman saboh nyang meunurot lôn pike, sebab di dalam bumoe Aceh nyoe memang bansa nyang jroh. Teutapi meunurot lôn pike, bansa geutanyoe nyoe ka meujampu darah. Ka meujampu darah deungon sirab cap patong. Ka deuh meulimbot kon lé ngon ija kru ngon ija panyang meulimbot. Jadi teutôp ulée teuha gaki. Meunyoe tameupinggang ngon ija panyang, dah hana paih talipat teutap ijih lumah punggong. Meunan cit seubagoe bansa geutanyoe nyang na di dalam bumoe Aceh, seubagian. Kon mandum kan? Seubagian. Sabab tata bansa geutanyoe nyang peurtama péng, nyang keudua inong, nyang keulhée keududukan. Nyan akan dimeulomba-lomba pakriban cara harôh dilakukan deungon ilah daya dan seumampu-mampu mungken untuk dipeungeuet aneuëk bansa untuk poh neugara Aceh nyang tanyoe peumulia. Nyan dati nama bansa droe teuh. Nyang seubeuna jih, nyoe lôn lakée meuáh bak teungku banmandum nyang di ateueh atawa nyang di miyueb, lôn lakée meuáh sibeulom gohlom lôn peutrok kalam nyoe bak rumoh nyoe. Nyang seubeuna-beuna jih, nyang poh bansa Aceh adalah ureuëng Aceh keudroe. Nyang khianat bansa Aceh adalah bansa Aceh keudroe. Nyang peususah bansa Aceh adalah ureuëng Aceh keudroe. Dan nyang poh ulama Aceh adalah ureuëng Aceh keudroe. Nyang caci maki bansa Aceh adalah bansa Aceh keudroe. Jadi adak jeuet akan ukeue keupada teungku-teungku nyang lôn peumulia, nyang lôn hormati, banmandum geutanyoe nyoe harôh taduek beusama sabe bahu, tadong beusabe baréh, tajak beusama-sama ta-ayun langkah, beutroh arah tujuan cita-cita peue nyang akan tapike, dan sama-sama. Bék ambang dipeugah dék gob, tadeungoe laju. Kareuna musoh nyoe meumacam-macam cara diilah daya untuk dipropaganda geutanyoe untuk tapeubibeuh naseb bansa droe teuh. Di luwa atawa di dalam, teutab na peungkhianatan di dalam peue-peue nyang akan tapeubuet, dan di segi keureuja, di segi peurjuangan, dan di segi ekonomi, nyan teutab na jameun keu jameun cika jeuet keu darah dageng bagi bansa geutanyoe. Jadi akan ukeue nyang harôh tapike nyang jinoe teungoh tajak dan teungoh tapike pakriban cara harôh talakukan, geutanyoe nyoe beu item meusaboh dan beusinkron ban 17 boh wilayah ban sigom Aceh luwa deungon dalam. Untuk tapike keu naseb bansa droe teuh, keu tanoh ie droe teuh, keu teumpat lahé teuh, keu teumpat geutanom adoe dék ma teuh, dék ayah teuh, bak utom toh geutanom, atawa bak utom u, atawa bak utom pisang, nyan harôh tapike dék geutanyoe bék sampoe adoe geutanyoe geutanom nyan jicok dék musoh atawa bansa laén jijak peugét rumoh di ateueh adoe geutanyoe nyang ka geutanom lé ureuëng chik geutanyoe, nyang ka lheueh teujadi seulama-lama nyoe. Geutanyoe jiusé leubeh daripada roh India jiusé. Teutapi hana tasadar droe geutanyoe pakon jeuet nyan akan beurlaku keupada bansa geutanyoe. Na geupike lé ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang duek di dalam peujabat atawa nyang kon duek dalam peujabat. Nyan cit neucét-cét dan neureunong-reunongkan. Jadi, 'oh noe mantong nyang lôn peugah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.